Jilanaka, kullakanaka, qhipürunakat arusiskiñäni uksa tuqita, k'ampi ya sarant'askakiñäni wakichäwimpi. Kullaka Natividad Mamani, ejecutiva de Fesucarusu tuqitwa purt'anirak El Alto markata, jupaxa kaxñamakisa, uriji akax sarakiwa, Pumamaya, jall uksa tuqitwa purt'anirakitayna, mä invitación ukham sarakiwa. Hermana Natividad, kamisak arumt'asiñäni. Muy buenas tardes, walikpin purint'aniwayta, hermana. Walikiwa, kullaka Carla, arunt'añ muntsma sasina, aski urukipaya, kullaka, jiwasanakataki, jumatakis ukhamaraki, sapürun juma irnaqta, urun uruna informacionanak churta kawknir jila kullakanakaru, ukanakataki. Aski urukipanay, kullaka. Waliki, jumatakis ukhamarak, hermana Natividad Mamani, jallallakipan sañäni. Kunjamakis irnaqt'ataskaraki aka Fesucarusu uksa taypina, áreas rurales utjapxistu El Alto markan, hermana? Kunjamakis siptansa, kuna pasïr urunakan wali t'aqhisïwinakaw utjan, janiw umax utjkänti, wañantawayxan. Jichha jilanaka kullakanakas yapunak yapucht'asipxi, uywanaks uywantapxi, lecheranaka utji, kunjamakis, hermana, sarant'atakaraki? Walikiwa, kullaka Carla, ¿no? Chhurux purt'aniwaytwa aka Radio San Gabriel, kullaka, mä invitación purt'ayiri, ¿no? Chhurunxa, gracias, Papito Diosaxa, bendicionaw utjaskiw. Utjaniwa, yo creo que kamisatixa ruralankirinakjamaxa, patankirinakjamaxa, irnaqt'ataxa, utjaniw, juyra utjani akamara, janiwa pero tanto ukanit, ¿no? Niyaki wali aski sarantki, panqalt'kiw ch'uqinakax, kullaka. Wali k'uchirtañawa, kullaka, y entonces naya purt'antwa, kullaka, tanto como miembro de ejecutivo Fesucarusu tuqita, kullaka. Utjiwa, mä demanda utjawayi aka Altupata markata, aka alcaldesa tuqita, ¿no? Eva Copa Murga, uka tuqitaw, kullaka, ¿no? Ukat na purt'antwa. Utjawayiwa aka, kullaka, akaw libroxa, kullaka. Revocatoria sasina, ¿no? Aka jayra alcaldesaru sarxpan sasina, kullaka, ¿no? Inasa uñakipxchisma, kullaka. Kullaka, ukatakiwa purt'anta diferentes lugaranakar, sapa lugaranakar utji, kullaka, utjiwa puntonaka, ¿no? Na ukat purt'aniwayt, kullaka. Primer lugar punto utjiwa complejo tuqin, ¿no? Ukharu jutapxaspan jilanaka kullakanakaxa qillqt'ayasiri. Ukhar qillqant'ataspan sasina aka revocatoria uksata. Avancenaka waliw, kullaka, utjaraki, mä puntoxa Ballivián tuqinkaraki, plaza tuqin, ¿no? Plaza tuqinkiwa, kullaka, mayaxa calle 2 ukhankarakiw ukan, ¿no? Mayaxa Plaza de Luna ukhankaraki. Mayaxa Plaza del Tinku ukhankarakiw, kullaka. Ukxarux utjarakiwa Cruce Viacha. Jall ukhankiwa, kullaka, nay invit'awayrista jilanakar kullakanakaru, Altupat markan kawkniranakataxa irnaqt'ktan, ukanakax, kullaka, past'anipxaspa, purt'anipxaspana, aka kullaka Eva Copa janiw yaqaswaykit Altupat markat. Altupat markax, kullaka, takichasitawayi, jupax larusiwayi, janiw importancia churawaykiti. Pero chhurunakanx, kullaka, wali unxtasïwinakas utjaski, Altupat markax jani unxtaskaspati, janiw pronunciaskaraksnasa, sasina akhama luraspan. Bloqueonakaw, jan walt'äwinak utjaski, kullaka. Dirigentenaka utjaspax Altupat markata, aka a nivel, aka departamental de La Pazatxa, sartasna, arsusnaw. Jani utjkit, kullaka Carla. Kullak, utjaspatix dirigentenakaxa, saykataspa, parlaspaxa, askipinïspapï, kullaka, aka Altupat markaxa, janipi provincianakatsa ni t'aqhisïwi utjaspati. Janiw utjawaykit chhurun, kullaka, ¿no? Janiw aka dirigentenakax maynisa, kawknirisa, cementeriot jan arst'asipkiti, kunawsatix almanak q'ipsuwayapxi. Ukhamarusti, kullaka, callenak, avenidanaka, janipini markachäwix Altupat markan walt'awaykit. Ukatawsata aka revocatoriax luraspana y sarxarpan. Altupat markarakiwa mayraki aka revocatoria sasina, aka señora sarxañapaw sasin, ¿no? Askiw, kullaka, unxtasïwi utjawayi chhuruna, nayax, kullaka, invit'awayañ muntwa taqpacha Altupat mark jila kullakanakaru, past'anipana lunesata vierneskamaw, ukan irnaqt'ataski, ukhamarusa qillqt'ataskarak kullakanakaru. Utjapxituwa niya, janiw walja uru faltxapxituti, niyakiwa akax niya kimsa semanampi niya tukusiniw, kullaka. Ajá. Utjiwaya. Jichhax, hermana, mä jawillt'awaytaw ukhamar sarantañän sasin. Jichhax jilanakax El Alto markatakïñapati, jan ukax provincianakat purint'anipxaspacha, khaysa provincia Ingavi, Los Andes, Camacho, uksa tuqinkirinaka? Porque aksa tuqin uñjt'araktanwa, sarakiwa, casi Nuestra Señora de La Paz, Murillo, siwa, aka provincia Ingavi, tuqit waki, tuqit jijunt'awayapxatayna, ukatxa akaxa, ñä makisa, Murillo, provincia Camacho, Ingavi, uksa tuqinakatxa jutapxarakispat jijunt'iri, porque aka Tribunal Supremo Electoral jistanwa libro, jall ukar jumanakap phuqhant'apxañanakamaw. Jichha uksa tuqinakat purt'anipxaspat, hermano? Walikiw kullaka, uka libron qillqt'ata ukaxa, patakaniw, ¿no? Pataka jil kullaka ukar qillqt'asi, ¿no? Kullaka purt'anipxaspawa, Altupat markakiñapaw. Ah, ya. Ukanxa anchhita siwa qhanakiw uka libronxa, nacimiento ukax. Ukaw sikt'ata kawkhans jumax nastax, ¿no ve? Jupax siwa nanastwa Camacho lugaran. U jupax siwa Viacha nasta, ukhamaw, ¿no ve? Uka nacimiento. Nanakaxa bajo registro sale, bajo nanakar Corte Electoralan past'anipxarakt kullaka mä seminario. Uka seminarion nanakaruxa iwxt'anawapxituwa sasina, Altupat markamakipiniw rixint'apxañapax. Janiwa yaqha provincia, yaqha tuqinakar ukanakaxa, janiwa competencia pakit kullaka. Y ukhamarusa kullaka jupanakaxa bajo sistemáticowa rixint'apxi. Nanakaxa saraptwa sistemaru mantapta, sistepansixa Altupat markankiwa jaquntaway kullakax, sasin. Entonces, kullakaxa rixintaspaw. Janiritixa kullaka istkixa, janiw rixintapkaspat jupanakax. Jupanakax niyasa, waliw purt'anipxi. Viach tuqita, Laja tuqita, Kamach tuqinakat, waliw Velaquenakat, Pucarani, Achakach, walt'ata waranqanakaw jilana kullakanaka purt'anipxi. Pero janiw jupanakax puyripkiti revocañxa. Kunatsa, Altupat markamakiw revocapxañapax. Distritonakax utjiwa, pusi 14 distrito rura, este, jay utjixa Altupat markan, ukanakamakiñapaw kullaka. Ukansixa, nacimientopaw sikt'ataxa, kawkhans nastax. Entonces, jupanakasiw, ¿no? Uka provincian. Y entonces, ukaw kullaka Carla. Cha aka Altunay votxapxi, kut aka Altun votirinakay ukxa jijuntxapxañapax. Ukanakaw kullaka rixint'apxi, ¿no? Kat, askiw kullaka, waliw askiw saraski. Kunjama ichhuruxa. Kisanchitkam sarantapta, ñapini, voto akax siñani, jijuntataxa, firmanakax apthapitat uñjasiwa ña qawqhankis. Walja, qawqharu puripxañamas. Walja niya khiwaniya ichhuruxa. Nanakax entregt'aniwayaptwa, sapa 15 entregapt kullaka. Sapa 15 entregatapï sapa organización social. Nax kamisatix presidente FESUCARUS tuqitxa, ichhuruxa niya 500 libro entreganiwata. Ichhurux ukhaw entregasiway, ¿no? Ukankarakïn jilata de Radio San Gabriel. Ukan nanakar entrevist'aniwapxarakitu. Fijo tuqit ukankarak, juventud ukanaka, ukankarak. Taqiniw mayacht'asisina ichhuru entregt'aniwayapta kullaka. Ukax sapa 15 lurasi. Pero asaltonakaw kullaka Carla pasawayapxitu, pasa el viernes uru. A veces atuxa aka kullaka Sanpi, ¿no? Aka Distrito 6, uka jilata Antonio, ukaxa Distrito 6, ukax dirigente, ¿no ve? Kasi uno phichhantata aparawayapxitu kullaka. Anchita kullaka, anchita uka alcaldesa amparapankixa, 220 libro amparapanki. Aka sapa librot pagaskiwa 200 boliviano, nanakar jan kunkanchayñataki. Bancar saraqañataki. Pero kullaka, askiw saraski kullakanaka, jilanakaxa, jutapxi, firmt'apxiwa, rixint'apxiwa, kamisatix sisma kullaka, Altupat markamakiw lurasktana, Altupat markarurakiw akax compiteraki. Kunat, abandono utjaway kullaka. Pero ichhurun wali colerañjamaw kullaka. No, chama estadion walpin entregarakisa. Uñjat'anism kullaka, a ver, juma prensa, a ver, juma, a ver, kullaka, aka tiempo irnaqta, yatiraktaw kunas pueblo Altupat markan necesitado. Plazanaka abandonataxa. Uka estadionat solucionpachänix. Cha transportenakaru irxatayawayax, qullqinak irxatayawayax, pasajenak, tercera edadaxa, paqanix un pesok, discapacitadonak, uka jilanaka, uka jan sarnaqkit sumxa silla de rueda ukanakaxa, un pesok, phuqpachat, janiw phuqkit kullaka. Mayarakiw naw sikt'astxa ukhamax uka estadion lurayan, ukat solucionpachänix pasaje, uka almanak apsuwayapki, callenaka, avenidanak, uka plazanak anchhit mira, a ver, kullaka. Aka plazaxa, anchit aka Radio San Gabrielaxa, wali aytata mintataw kullaka. Uka plaza anchit uñxatsna. Ukax área verdepachat kullaka. Wali pastunakansa anchit awasirux Tatito bendición churistuxa, wali suma phuñantatapini. Janiw ukax área verdexit jiwasatakixa, totalmentewa Altupat marka armatawayi, kullaka ukataw sata, revocatoria. Kawknir dirigentenakatix verdaderamentepinix muntanxa pueblo altero. Ukaw unifikt'asiwayata, mä pacto de unidad lurawayapta kullaka nanakaxa. Sasina uñakipañan Altupat markax kunas pasaski. Kunatsa jan utjaway atención, kunatsa, kullaka, jiwasan ichhuruxa. Jan utjawaykixa yanapt'äwinak, uñakipt'äwinak, callenaka, avenidanaka, janipiniw askiwaykiti. Aka universidad, aka Altupat markan utjistuxa, ukax waynanakan imaginapachixay, ukan qutaw, kullaka. Nayax señora Eva Copar siristun, achuqallunakan wali jaqtataski uka barconakax, ukat, uks purt'ayanispa, ukat, waynanak estudiantenakax chamas escuela qallantawaychinxay, ukat, aka siempre uk ucht'arapipxaspa, ukat wawanaka paskatt'apxaspapi. Penapiniw ukan colgasi, kullaka, naynas mä imaginanakanchit jayt'awaychim, kullaka Carla, wali aski kulirkayawa, phiñaskayaw Altupat marka, kullaka, ukata purt'aniwayta sasina, jilana kullakanaka purt'anipana, jupanakax regent'iri, lunisata dominkamaw qillqasiski aka UPEA tuqin, ¿no? Sapa lugarankiw, kullaka. Askiwa ichhuruxa walt'atawa mantanti, yo creo que mä unificación utjapxatan, mä ampliado emergencia apasipkaxa, viernes uruniw, kullaka, ukuru yatipxaxa. Niyakipini 80% avancinkapt, kullaka. Jilana kullakanak, akham libronak aparapxitu, kullaka. Wali phiñasitaw Altupat markaxa. Janiw jilana kullakanak k'ari parlapksmati. Jumanakax sum yatiptaxa kuna fechanakansa, kuna urunakas jiwasar aparaskistu. Aparapxituxa sombrillanak, mesanak, sillanak. Operativot lurapxan uka kuna. Jupanakax operativo, kullaka, anchitanax mä imagen past'ayam, kullaka, ukat. Jumax kunarak akas kun kamachxis Altupat markan sañaniw, ¿no? Hay vecesatux aka dirigentenakaxa janiw arsupkiti. Y atajasipxiw sapa distrito, kullaka. Distrito 7-nxa nujataw, nasa p'akjatamaw waynax, kullaka. Distrito 6-anxa taksuwayapxiw dirigentenakaru. Chax distrito 8-nxa tomatempi, umampi warjapxit akham libronak. Nueve libron. Anaka imasipkaraktu, kunurutixa tukt'apkax, ukuru ukanaka nanaka muntunt'apxarakiw. Jupanakataki, janiw k'ari parlapksmati. UPEA tuqin primer diapi mä inauguración lurapta. Uküruxa choquenakampikiw apayanxapxit waynanakampi. Cha viernesakiw nanakar pä grupo encapuchadonakaw libro q'ipisiwayapxi, kullaka. Kunjamats aparawayapta. Kullaka awasiru purxatt'i ukhar mä ratito, ukat nanakan aka ejecutivo p'iqinchki ukax Felipe Quispichixay, ukat nanakaru jawst'anipxit, ukat nanakax sapa lugarampi puntun puntunïpxarakt, kullaka. Ah, ya. Uka puntunakaxa, nanakapi p'iqipta, ukarura nanakarurakipi don Felipex ejecutivox confiat'apxitu, jumanakax p'iqiptaw, jumanakax trabajt'apxam. Entonces, nanakaxa confianzampipi gruponak creat'apxarakta. Vecinakampi, mezclat, dirigentenakampi, kamkat. Ukxaru nanaka viernes urux purt'ayatapi awasiru purxatt'ani, ukat purxatt'anisin, yaqha puntunan utjarakitu aka Río Seco tuqina uka puente jallukitan, uka sinikïkis jallukan, uka punku jan, kullaka. Jay, ukxaruna armt'iriw sarta awasiru purxatt'ani, ukat don Felipex ukarukipi jutxataynax, janiw jutxataynatix complejorux ukat. Nasarakpi jila nanakaxa, complejonxa entregt'añapxsmax. Janiw 10 minuto ukpachas, a mucho tardar 15 minuto jamakiw, kullaka Carla, ukhankan librox. Pä akham ch'ir bolsaru 50 bolsa uchaniwapta, nanakaxa sapa isit apthapipta, suxta mä puntutx, mä puntutx 10, hay vecesatux uch apthapipxakirakpi, ukat. Hay vecesatux allkhama reunita ukax, kullaka, 15 día trabajo ukax. Sarawayxix, apasiwayxix kullaka Eva Copax, ukham lurthapiskarak Altupat markan. Waytasiwayxapxatanti. Jupanakaxa purap tuqita uka pä capuchadowa purinisin, waynanakar aparawatan. Qillqt'it sasawsi. Walikiw sasin. Yast ukañkama mayninaka kunampi sunsurayxchi waynanakarux, iskapawayxapxatan, maynix maysar alay tuqir jalaystan, maynix aka aksa tuqir jalan tuqirurakiw. Jalasitayn, kullaka. Wali kulirkaña, pero ukhamampisa cuento del tío lurapxatanax. Ukax cuento del tío jama criawayxapx aka kullaka Eva Copax, ¿no? Jupaxsipi, kullaka, tawaqut siwa. Walikiw, kullaka, jupax tawaquwa. Pero icha tawaqjama demuestrasamay, kullaka. Uñakipsamay Altupat marka, kunankaskaraktan, kawkhankaskaraktan. Colerapiniw, kullaka Carla, Altupat mark uñjasa jachañjamaw, kullaka. Puntanakax yamas janipiniw amtatax utjkiti. Hay veces atuqsañjamapi, wal colertnayax aka jilanak kullakanak kawkniritix votox churawaytax jaquntawataxa, larusiw. Kamsis, aka libro chistiw siw. Kullak uñjat'am comité contu, este, tawakaxa, mistsunawayaxa aka Supremo de Electoral Administración. Ukham. Watxa autorizatarakiw, kullaka, akaxa, ukhama. Este, autorizatarakiw. Janiw akax kuna k'ariki. Notaría fe pública, ukhama. Nanakaxa suma lurapxarakta Altupat markaruxa kawknïrinakatixa legal verdadakixa, ay, ukaru, kullaka Carla. Ukat ukatawayta mä invitación churir. Kullak, past'asinkarakiw semana, por lo menos, aka niya phaxsimpikiptu faltapxarakit, kullaka, ¿no? Chakunats jumanakax uka jan walt'aw luräwinaka utjaway, kunaka jan iyawap carácter kut. Yaqhipanaka inas sawayapchi, su carácter es muy fuerte, sasin, inas sawayapchi, kunam saqat'awayasma. Hermana Carla, jupax kullaka Carla, a ver, jiwasax aymar warmitan. Altupatan taqiw nasiritan, provinciat jutiritan, kullaka. Picha aka kullakax sarakisa, mamaxax pollerataw siw, ¿no ve? Mamitapa kunjams uywasiwaypacha. Kunjams uywawaypacha kullaka Carla. Sinti malcriadapinipi kullaka. A ver, pueblo alteñor kamsarakista. Carajo, jumanaka kawkinkapxayata siw, ¿no ve? Chay amuy, ukhama carajotak amtañancha, kullaka, a ver, pueblo alteño, ukhamxay sisistu, carajo, kawkinkaptas. Chay aka kullaka, este, a ver, mamitapax pollerätachixay, kunjams uywasiwaypachax. Autoridadat purxasat jiwasar humillxistanisti, jan ukasax jupa aka señorakich, Eva Copakich, autoridad kullaka Carla uñstaypachax. Janiw ukhamäkit, kullaka. Jupaxa alt'at chuymampi, alt'at p'iqimpiw Altupat markxa apnaqañapäna. Jupaxay tat, jupaxiw rey, jupaw mantañ munxis taqiru. A ver, mä arujkunas jan gustawaykitut narux, mä warmxam. Nayax pollerat warmit nasirirakit, mamitax respetatañapaw. Janiw mamitaxan nax ungrap wartkirist, papituxan ungrap wartkirist, kullaka Carla. Kunat aka señora, a ver, kamsis. Janiw nax pueblot jakchi, ¿no ve? Nayax sarañ pueris kawks. Nayaruxa janiw gustkitut chatunak. Kamsañrukam munxistus, Altupat marka janiw gustkit señoraru. Janiw gustkiti Altupat markarux, señorarux, uksañ munixa, chatus jamäschixay, kullaka. Chamay kamsarakis, yo puedo tener 16 maridos. A ver, kullaka, warmi kawkhanktans, kullakita. Warmi ungra aljataysa. Kawkhanpachas warminakan ungrapax, kullak wawa. Ukataw sat aka kullakaxa, yatiqapïmpan. Yatiqpan pueblo alteño respetaña, y warminaka respetaña, mamitapar, papitupar respetañ yatiñapa aka señora. Ichamay sarakim, kullakita, a ver, kullaka Carla. Mä yuqall wawar jachayki uka warikipachati. Jupax walja sueldonaka, empresanakat ganaski ukat. Mä yuqall wawat apsuñ munaski pensión, ¿no ve? Churañamaw 9000, qawqhsis 9000-nakax mä inchix. Pensionawtpachat anchitas ist'awarakta aka doctoraxa, asistencia familiar qawqhakiw sis. Chax jilakantakiw ukaxa voluntarioxpachaw, kullaka. Pero kamsañch munawayistu ukampi aka kullakaxa. Naru wal chuyma usuwayt, yuqall wawa utjarakitu, kullaka. Yuqall wawaxar mä esposapa pur, mä warmipa purpan ukat. Ukhamak tratarapxitaspasti, ukhamak mä anuqallur uñtat jaqsxaspasti. Nax señora Eva Coparoxisto. 48 hora churt, 72 hora churaskakta, hermano. Kullak waw churtu. Disculpa isipxit warmit. Janipini churkam disculpa jutkit. Ukatpi señora Eva Copax mä descaradaxi uka señorax. Janiw normaläkit, kullaka. Khupatix mä normal señoraspax, mamitan uywatäspax, akax kawkhat jutat, kay warmiskchix ukhamanak parlirix, jan respeton, kullaka. Janiw nayax aliqat parlkta aka señorata. Warmi honraw wartawayat ichhurun, nayax jupa causaw ichhurunxa, pueblo ni comunidadanakaw jan creexitanit. Aka warmix falsidad promesanak luraway, janiw phuqawaykiti. Cha kullak kuns luraskix. Waliw demandax, kullaka. Puriniw nanakax qillqapta ukax. Pero destiempoparuw nanakax, kullaka, ukxa uñist'apxaraki. Documentompi parlañan. Funcionarionakarux 90 díaw cha contrato churas, kullaka. Siwa 500 uchañamaw. Ukat qawqhapinirak mä contratos cuestpach, laboralanakakrak churaskaraki. Amuyt'akiñancha, kullaka, kullaka Carla. Wali colerañjamaw, yo creo que jich mä juykhus amuyasxiw, janiw sunsuxtanti. Mayarakiw, kullaka, a ver, estadionaruw ansuxta profesionalnak. Nax señora Eva Cop rukt'awayam. Awist'apxam jan iskitukax. Profesionalnakax, a ver, mä profesionala qawqha maras estuditan, kullaka Carla. 5 maraw, ¿no ve? Mä profesionalaxa mistuñatakixa 5 mar. Chax tesinak apthapiñatakixa 6 maraw kanki. 6 mar. Nan wawanakaxa profesionalarakiw. Kullaka Carla, a ver, amuyt'am, a ver. Abogadonak, licenciadonak, arquitectonak, funcionarionakxa albañilaxiw, kullaka. Trabajapxiw aka tuqin, aka canchan lurasipki sapuru. Cha aka señora Eva Cop nasan cha, millonanakachi qullqisast, sapa distriton utjistux, sapa distrito qullqi kawkinkarakpachasti. Uka taqiskarakis aka reloj ukhanx albañilanakax trabaj mayiskix, kullaka Carla. Kunat jan ukar churpach trabajo. Kunat pachpa funcionariok, pachpa profesionalanakax trabajïpacha. Janipinit amuyt'asxpacha aka kullakax, kun janich, kun p'iqipan kunas utjpach, ñiq'ixpachach, kullaka. Mayrakcha, kullak, samcha. Medio millonampiw awt alasi. Aka señora Eva Copa, a ver, kunjamcha uka ñatupach, kunapach, discúlpame. Amantipax kuns lurixa, canchan primero ukan multi lurxi. Uka amantipatakit canchx luraypach, kullaka. Amuyañancha, a ver, TikTokanakan ukataxaw colgataxixa, jupastat kun helicópteron uka kun alarapx amantipatakix, kullaka. Kawkhanxañanis pueblo alteñonak, kawkhanxañanis kullakanak, jilanak, amantipat llakiski. Mä janq'awt luj alarapixa, ¿janicha? Khitin qullqipampirak alist, kullaka Carla. Alixa, pueblon qullqipampi alix. Ukat sixa, ¿a quién le importa? Yo no vivo, sixay. Carajo, vives plata del alteño, pues, señora Eva Copa. Jumax p'inqasiñjamata, mä autoridad aptasiñas, kullak, sasin alcaldesaxa utjit. Vergüenza. Nax sismaw, señora Eva Copa. Pero amtkitatas mä warmjamaxa, mä marchampiw Chilindrinjamap jumax, way suma kullak, amtkitatas kunat. Janiw churkam perdón, disculpa mayiskistat. Primero warmi pollerxay thathantachist, kullaka. Jupast warmi pollerat mantist alcaldesarusti. Primero refinasiw, disculpam kutxa, uka ch'inanakap influencias, ñuñunakap influencias, askipachat ukax, kullakanak. Pueblo alteño aski molestatat, taqiw molestata, kullaka, kunawsatix nanaka akanaka qillqapt uka uru. Kullaka, ukaw, kullaka, entonces, walik, inas colert'aysma, kullaka Carla, jiwasax warmitanwa, felicitaraksmaw, kullaka. Janiw aka primera vez jutkarakti visit'iri. Jutaraksmaw yaqanak demandir, ukat ukanakasa askiwa, kullaka. Pueblo alteño wali coleratat, kullaka, pero akurunakawa mistutani, canto a canto, k'uchuwa k'uchuwa. Pueblo alteño jani mejorawaykiti, jupax comprometisiwayiw, kullaka, waynanak tawaqunakaru perjudicawayi. Ichapach waynak tawaqurakirakiwa, pichikat waysuni. Yatipimpanaka señorax, yat'askiaspaw akaxa, anatir pueblo alteñompa. ¿No ve? Walik, kullaka Carla. Walik, hermana Natividad, wajallallt'atata, walik purt'anawayt ukhamat arst'asirisa, aka wakichäwixa taqinitakis t'aqt'atawa, arst'asipxañanakapataki, hermana Natividad, muchísimas gracias, hermana.